Zaman hayır olsun, saygılı “Ana dilim tatlı bal” grupasının azaları. Büün gagauz dilimizdä olan özäl bukvalar için lafedecez. Ne için bu temayı seçtim? Çünkü kimi şkolalarda işittim, ani bu bukvaları yannış üürederlär alfaviti üüredärkän. Ona görä bakalım. Ä. Bu bukvanın adı Ä. Biz ona Ä bukvası deyeriz. Ö bukvası. Ü bukvası. Ama diil yu. Diil yo. Diil ya. Ä. Sanêrım, annadık. Biz uşaklara yannış üüredärseydik bu bukvaları, bu sesleri, o zaman uşak ta yazacak bölä: yaamur. Yaamur bölä yazacak, çünkü biler, ani bu ya bukvası. Yok deyecez, uşak deyecek: bana üürettilär, ani bu yo bukvası, demäk yok bölä yazılêr. Yu bukvası üürettilär, ani bölä yazılêr. Çünkü üüredirkän dedilär buna yu. Ona görä Yuri da var, nasıl bölä yazayım. Ona görä uşacıklarımızı dooru bukvaları, dooru sesleri dooru üüredelim. Yaamur, elbetki, bölä yazılacak. Yok bölä yazılacak. Yuri dä bölä yazılacak. C bukvasını da kimär kerä yanılêrlar sölärkän, özälliklän uşaklar şiir annadarkan budjak, budjak üürederlär uşakları üüredicilär, analar. Ona görä bucak deyecez. Bu yannışlıı bizim gagauz türkücülerimiz dä sık-sık yapêr. Budjak diil, Bucak bizim erimizin adı. Alfavitin bukvaların herbirinin adı var. GRT deyecez buna, ama GRT demeyecez, çünkü bu diil R bukvası. Bizim dildä bunun adı R, GRT. Büün bu kadar. Kalın saalıcaklan.